Bix a wanile'ex leti'e' áak'aba'? Yéetel ki'imak óolal táan k láak'intike'ex a wéet bisbaile'ex le Unión Xan, ts'o'ok k táakpajal ti' leti'e' súutukila' ti'al k ojéeltike'ex ba'ax ku máan u k'iin wey tu noj lu'umil Yucatáne'. Bey túuno' kin tsikbaltik te'ex Liborio Vidal Aguilar, leti'e' máax jo'olbesik leti' u mola'ayil leti'e' ka'anbesajil wey tu noj lu'umil Yucatána', tu ts'áaj k'ajóolbil, pues meyajo'ob tu'ux kun xupbil máanal ti' 4.5 millones ti' pesos. Le je'ela' tu kaajilo'obil Muna, Chapab, Ticul yéetel Maní, le je'ela' ichil túun xan u káajbal u láak' jump'éel ja'abil xookil ku náats'ala'. Beyo' leti'e' jo'olpóopo' tu ya'alaje' máanal ti' 2200 jump'éelal tuukul meyajilo'ob yaan, le je'ela' ti'al jejeláas najilo'obil xook ti' u láakal u noj lu'umil Yucatán. Bey túuno' le tu'ux ts'o'ok u káajal leti'e' meyajo'ob ti' leti'e' primaria Leopoldo Arana Cabrera yaan tu kaajil Muna tu'ux kun xupbil 1,669,962 pesos. Bey xan ti' leti'e' secundaria 78 Francisco Rogelio Rivero Alvarado, le je'ela' tu kaajil Chapab tu'ux kun xupbil 1,129,989 pesos yéetel xan ti' leti'e' normal superior te' tu kaajil Ticulo' tu'ux kun xupbil 1,302,526 pesos. Bey xan ti' leti'e' telebachillerato yaan tu kaajil Maní tu'ux kun xupbil 450,000 pesos. Bey túuno' leti'e' máax jo'olbesik leti'e' meyajo'oba' tu ts'áaj k'ajóolbile', este, u k'a'ana'anile' te' túun bin tu kaajil Chapabo' ka'ap'éel ich yaan ti' leti'e' meyajo' tumen u yutsile' yaan xan u k'amik leti'e' telebachillerato, le je'ela' bey ts'a'ab k'ajóolbil tumen Jorge Montalvo Duarte. Bey túun xan leti'e' xunáan jo'olbesik leti'e' educación básica wey Yucatána', leti'e' xunáan Linda Basto Ávila, tu ki'imak óoltaj leti'e' paalalo' ts'o'ok u ts'o'oksik u xooko'obo' yéetel túun xan kin tsikbaltik te'exe' tu chin jo'oltaj leti'e' meyaj ku taasik leti'e' ka'anbesajo'ob wey tuláakal u noj lu'umil Yucatána'. Bey xan ich u láak' péektsilo'obil kin jach tsikbaltik te'ex leti'e' ku máan u k'iino' tu kaajil Tekax 500 juntúulal máaxo'ob táakpajnajo'ob ich jump'éel xíimbal meyajil, le je'ela' tu'ux ku kaxanta'al, este, u táakmuk'ta'al jump'éel nu'ukbesajil ku k'aaba'tik Hambre Cero, le je'ela' tu'ux ku ka'ansa'al máak bix unaj u janal yéetel túun xan ku náats'a'al jejeláas nu'ukbesajo'ob, le je'ela' ti'al u yantal u toj óolal tuláakal u kajnáalilo'obil Yucatán. Jump'éel meyaj anchaj te' tu kúuchil Centro de Convenciones Ricardo Palmerín, le je'ela' tu'ux táakpajnaj xan u jo'olpóopilil leti'e' DIF wey Yucatána', xunáan María Teresa Boehm Calero. Bey túuno' tu ya'alaje' 12 jump'éelal ti' leti'e' mola'ayo'ob ku táakpajlo'ob ichil leti'e' nu'ukbesajila' tu'ux kun beeto'ob jejeláas meyajo'ob. Bey túun xano' leti'e' Jorge Luis Avilés, leti'e' máax jo'olbesik u meyajil Planeación wey Yucatána', tu ts'áaj k'ajóolbile' pues u tuukulil ti' leti'e' meyaja' ti'al u mu'uk'ankíinsa'al u kaambal túun xan u ts'a'abal jejeláas ka'anbesajil ti' u kajnáalilo'obil Yucatán, k'a'abéet u yojéelta'al bey túun xan uti'al ti' mejen paalalo' yantak ma' u ts'áa ti'ob 5 ja'abo'obe' pues u bin u kaláantiko'ob u toj óolalo' yéetel túun xan u janalo'. Beyo' ich u láak' péektsilil kin jach tsikbaltik te'ex tu'ux táakpajnaj túun xan xoknáalo'ob, taatatsilo'ob yéetel ka'anbesajo'ob túun xan, le je'ela' ti' jump'éel vaquería anchaj túun xan te' tu kaajil Munao' te' Cobayo', le je'ela' ti'al u ts'o'oksa'al túun xan leti'e' meyajil xookil ti' leti'e' ja'abila'. Bey túuno' leti'e' u jo'olpóopil leti'e' najil xooka', Juanita Lara Ayuso, tu chin jo'oltaj yéetel tu ki'imak óoltaj túun xan leti'e' meyaj ku taal u beetik leti'e', este, taatatsilo'obo', le xoknáalo'obo' yéetel túun xan leti'e' ka'anbesajo'obo' máaxo'ob tu k'amo'ob túun xan jejeláas chíimpolalo', le je'ela' ti' leti'e' ja'abil xookil ku ts'o'okbal te' tu kaajil Munao'. Bey túun xan ichil u láak' péektsilil kin jach tsikbaltik te'ex ti' leti'e' k'iino'oba' leti'e' máax jo'olbesik leti'e' u meyajil leti'e' huracano' te' tu noj lu'umil Estados Unidoso' tu ts'áaj k'ajóolbil jayp'éel ku tukulta'al u jóok'bal ti' leti'e' ja'abila', chan sajbe'entsil, 20 jump'éelal ku tukulta'al u chíikpajal u síijil túun xan te' tu jáal k'a'anaabil ku k'uchlajalo'ob tak wey tu noj lu'umil Yucatáno', ichil le je'elo'oba' u táanchumukil, 10 jump'éelale' ku tukulta'al yaan u k'uchul k'a'amkach cháakil. Bey túun xano' u láak' jo'op'éele', cinco jump'éelale', yaan u k'uchul túun xan u muuk'e' ma' jach yani', ba'ale' ichil categoría 1 yéetel 2. Bey xan u láak' u yalabo'obe', u láak' jo'op'éele', pues yaan u k'uchul tak 3, 4 yéetel 5. Bey túuno' pues leti'e' payt'aano' uti'al tuláakal u kajnáalilo'obil Yucatán u k'a'ana'anil túun bin xan u kaláantiko'ob tuláakal, este, u toj óolalo' yéetel túun xan u nu'ukulo'ob yéetel u sajbe'entsilil leti'e' chak iik'alo'ob ti' leti'e' ja'abil ku táana'. Bey xan kin jáan tsikbaltik te'ex ti' leti'e' k'iino'oba' u láak' jump'éel ti' leti'e' nu'ukbesajilo'oba' wey tu noj lu'umil Yucatáne' u ts'a'abal k'ajóolil jump'éel jaat cháakil túun xan kun k'uchul, le je'ela', weye' tu k'iinil viernes bejla'e' u tukulta'al u k'uchul tu jáal k'a'anaabil Quintana Roo. Bey xan ku ya'alik te'ex u k'iinil sábado ku pa'ata'al u jóok'bal túun xan ichil u k'a'anaabil Yucatán. K'a'ana'an a kaláanta'aba'ex, kaláant a nu'ukule'ex, kaláant a toj óolale'ex yéetel túun xan a wojéeltike'exe' yaan u yantal cháak ti' leti'e' k'iinilo'ob, ts'ook k'iinilo'obil ti' leti'e' p'isk'iina'. Ya'abach níib óolal ikil ta láak'intilako'one'ex bejla'e', kin ka'a p'atike'ex yéetel u láak' jejeláas nu'ukbesajo'ob ku taasa'al te'ex weye' tu chíikulil Tele Yucatán.